Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asennaku Sahrul Effendi. Onrong ancajingakku Galung-Galungnge. Tanggala ancajingakku tanggala 10 uleng lima taung 2009. Onrokku makkukkue ko Lajaroko, hobiku maggolo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Arengku Nur Inayatul Hidayah, tempat tanggal lahirku di Makassar, tanggal 13 bulan tujuh 2009. Ballakku mantang ri Lajaroko, hobiku abbasket. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asekku Ramadana. Esso jajiakku tanggala 19 bulan sembilan 2008. Hobiku mak game. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asekku Nurasifa Zahra, biasa maderi bi Sifa. Tana cajiku Panci, tanggala 17 uleng enneng taung 2009. Alamatku Panci. Hobiku mavoli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asekku La Dimas. Tanggal lahirku Mamuju, hobi mancing. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jenengku Nurul Maulida, tempat lahir Jawa Timur, Banyuwangi, tanggal lahir 12 bulan papat 2009. Hobi tenis meja. Dah. Alamat Lamalua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asekku Ahmad Al Kadri, onro jajiakku ri Soppeng, tanggala eppa uleng tellu taung 2009. Onrokku monro ri Panci. Hobiku maggolo. Warahmatullahi wabarakatuh. Makkukkue meloka mapperkenalkan diriku. Aseng lampeku Nur Fatimah Sara, maderi bi Sara, alamat onrokku Galung-Galungnge, tanggal jajiakku dua Agustus 2008. Hobiku bulu tangkis. Makkoroni ulle. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asekku adalah Muhammad Diki. Saya lahir di Batu-Batu, tanggal tellu, tellu 2008. Onrokku makkukkue di Salobunne. Hobiku adalah maccule. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asekku Putriani. Tempat onrang jajingekku ri ku Lejja. Tanggala lahirku tanggala 18 uleng pitu 2008. Onrakku makkukkue ri Lejja. Hobiku mannasu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asekku Hendra Setiawang. Onrong ajajingekku ko Lejja. Hobikku mammeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asekku Sofia Seftiawati. Onrong jajingekku Toli-Toli. Tanggala lahirku tanggal 31 bulan 10 2009. Onrokku makkukkue Sarek Batue, hobiku mabbulu tangkis. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meloka mapperkenalkan diri, asekku Ismi Humaira, wedding yolli Ismi. Onrokku jaji ri Galung-Galungnge pada tanggala eppa uleng 11 2008. Alamakku Galung-Galungnge, hobiku magguru. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asekku Julia Agustina. Onrong ajajingekku Galung-Galungnge tanggal 30 bulan tujuh 2009. Alamat Galung-Galungnge, hobi makan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, asekku Piani Musdalifah, aseng esso-essoku Pia, onrong ajajingekku ko Panci, tanggala ajajingekku 14 uleng 10, tahun 2008, onrokku ko Salobunne, hobiku mavoli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya mau memperkenalkan diri saya. Asekku Alfia Hasiba, dipanggil Fia. Onro jajingekku Leja, tanggala 24 uleng arua 2008. Onrokku Leja, hobiku mabbulu tangkis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meloka perkenalan diri. Asekku Abrar Fauzi. Onrong ajajingekku ko Lajaroko. Tanggala ajajingekku, tanggala 2 uleng asera 2008. Onrokku makkukkue ri Lajaroko, hobikku maggolo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asekku Muhammad Ilham. Onro ajajingekku Pare-Pare, tanggala 5 uleng tellu 2009. Onrokku makkukkue Lamalua, hobikku maggame. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asekku Nur Ayu Islamiyah, onro ri jajingekku Lajaroko, tanggala 31 uleng pitu 2008. Onrokku Lajaroko, hobikku mabbulu tangkis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asekku Hasnida, onro jajiku Leja, tanggala jajiku tanggal 21 uleng pitu tahun 2008. Onrokku makkukkue Leja, hobiku mabbulu tangkis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asekku Rifka Anggraini, onrong ancajingekku ko Salo Bunne, tanggala ancajingekku tanggala 15 uleng siddi 2009. Onrokku makkukkue ko Salo Bunne, hobiku mavoli. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asettongekku Rudi Siswanto, onrong ancajingekku Leja, tanggala ancajingekku tanggala 7 uleng siddi tahun 2009. Onrokku makkukkue ku Leja, hobiku mammeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asekku Muhammad Maulidin, onro ancajingekku Makassar, tanggala ancajingekku 25 uleng tellu 2008. Onrokku makkukkue ku Batu-Batu, hobiku maggolo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asekku Nirmiani, onro ancajingekku ko Leja, tanggala ancajingekku tanggala 26 uleng 11 2008. Hobiku guru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asekku Muhammad Fikri Ananda, onrong ancajingekku Sidrap, tanggala 23 uleng enneng tahun 2009. Onrokku makkukkue okko Panci, hobikku maggolo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asennaku Muhammad Ridwan Jaya Nugraha. Tanggala ancajingekku tanggala 14 uleng tellu, dari tahun 2009. Onrokku makkukkue ko Panci. Dan onrokku jaji ko Toraja. Hobikku maggolo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asennaku Kusuma Wardani, tanggala ancajingekku tanggala 4 uleng asera tahun 2008. Onrokku makkukue Lamalua, hobikku mabbaca. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asennaku Chandra Jaya, onrong ancajingekku Soppeng. Tanggala ancajingekku tanggala 22 uleng enneng 2009. Onrokku makkukue Lajaroko. Hobikku maggolo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asennaku Sarah Sania S. Onrong ancajingekku ko wanua Soppeng. Tanggala ancajingekku tanggala 2 uleng dua tahun 2009. Onrokku makkukue ko Bulue. Hobikku mabbaca bo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.